23 सितंबर सन 2020। अज्ज परतियै सारे गै महाराजा हरि सिंह हुंदा जन्म ध्याड़ा मना करने आं। उंʼदा जन्म सन 1895 गी जम्मू च होआ। सन 1925 थमां लेइयै 1949 तक्कर उʼनें जम्मू कश्मीर उप्पर शासन कीता ते अपने शासन दे दौरान उʼनें ऐसे अनेक नेक कम्म कीते जिʼनेंगी लोक अज्ज बी चेता करदे न। लेकिन अज्ज में तुसेंगी उंʼदे बारे च इक ऐसी गल्ल सनान लगा जे ओह् चांह्दे हे जे उंʼदी उस पैह्ल उप्पर खासकर डुग्गर प्रदेश दे डोगरे जरूर अमल करन। सन 1961 च जिस बेल्लै उंʼदा मुंबई च सुरगवास होआ ते उʼनें अपनी इक वसीयत लिखी दी ही कि उंʼदे काल दे परैंत उंʼदी अस्थियें दा विसर्जन सूर्यपुत्री तवी च कीता जा। कीजे ओह् जानदे हे कि जम्मू दे डोगरे गरीब लोक न, हरिद्वार जंदे न, पैसा नेईं होंदा, गुरबत दा शकार न, उत्थै उʼनेंगी केई किस्म दी मुश्कलातें दा सामना करना पौंदा ऐ। इस आस्तै जिस बेल्लै इक महाराजा, राजा अपनी अस्थियें दा विसर्जन तवी च करोआग तां लोक इस गल्ल गी इक पैह्ल समझियै अपनाङन ते अपनी जिंदगी च बी उस चीज गी लेई आङन। लेकिन अफसोस दी गल्ल एह् ऐ कि मते सारे लोक अज्ज बी हरिद्वार जाने गी त्यार रौंह्दे न, लोक लाज आखो जां कोई बी कारण होऐ। अज्ज उʼनेंगी सच्ची श्रद्धांजलि इʼयै ऐ कि अस तवी दी म्हत्ता गी पंछानचै ते तवी जेह्ड़ी कि प्रदूषत होआ करदी ऐ, खत्म होआ करदी ऐ, उसी बचाने दी पूरी कोशिश करचै। तवी वाकई बड़ी पवित्र नदी ऐ, तां गै ते महाराजा हरि सिंह होरें अपनी अस्थि दा विसर्जन इत्थें करवाया। आम जनता गी इस थमां सिक्ख लैनी लोड़चदी।